सच के छिपावा की चाहे जितरी कोशिश कर लो, पर हम सच के जितरो छिपाने जावा नी, वो इतरी तेजी से और बाहर आए। मित्र हुण, तो इकालिए हमारे जीवन में कदी सही बात छिपानी नहीं चाहिए। जो बात रही, जसी रही, असी बताई देनी चाहिए। अब मामलो यो हुयो कि पुराना टाइम की बात है, एक दादा को नवा नवी ब्याव हुयो न, ब्याव बाद जब वो लाड़ी के लेने गयो, तो जद असो चलन असो थो कि गांव का खवास जी नावी बा के साथ ली जाता। ताकि कई भी बात रहे तो वे असो एकला नहीं रहे। ने ये तो नियम प्रथा ना है पुराना टाइम के भैया, कि यार चलो दूर दराज का मामला है न, कई साधन नहीं है, तो बातचीत करता करता चली जावा। अब ये जो खवास जी था हमारा, उनने भी एक बात आम जनता से छिपाई रखी थी, ने वो जो लाड़ी के लेवा गयो, उने भी एक बात छिपाई रखी थी। जब तमारे सबके पहला तो इंदर पटेल को नमस्कार ने राम राम मित्र हुण। ने भैया, बात यह छिपाई रखी थी उनने कि उना खवास जी के भी रतुंद आती थी, ने वो जो लाड़ो थो नी, लाड़ी के लेने गयो, उके भी रतुंद आती थी। रतुंद मतलब उनके सांझे दिखे नी। उनी बोल राधा बोल पिक्चर में उना कादर खान के नी दिखतो थो नी, 6 बजे बाद, असो दन अस्त्या बाद उनके भी कई सूझ संपट पड़े नी। तो भैया, उना नावी ने भी नी क्यो, ने उना लाड़ा ने क्यो कि यार, म्हारे नी दिखे। अब भैया दोई चली गया वहाँ की जगह ने, उनका घरे गया ने चाय पानी पी ने उना भैया जवाई साहब का साला जी नी माने के चलो जाजी खेताड़ी चला यार, होलो उम्बी खई आएंगा। या टाइम की बात, होली बाद की। ने उके मालूम के काका जी 5 बजी गया है न, म्हारी दिया बत्ती घंटा भर की जे, उका बाद में तो म्हारे कई सूझ संपट ही नी पड़ेगी। तो उना खवास जी के के, खवास जी तम इनके पावना के को यार कि म्हारे खेते नी चलनो यार, म्हारी डाढ़ दांत में होलो उम्बी भरई जाए। ने वो साला साहब उका माने नी, नी नी जाजी खेते तो चलांगा, अपन ने डालर चना बोया ने गजब का मीठो होलो ने, जाजी तम कई म्हारी बात नी मानो ने पेला पूल आया तमने। भैया असी मनवार करे वो कि उको मन भी चले, उको पेट भी पड़ा डालर चना को होलो खाने के, पर अब करे कई। तो उना खवास जी का धीरे से हाथ चप दे कि खवास जी तमारे, उका फिर कान में वां की जगह कही वो, ये खवास जी तमारे कई बताऊँ, म्हारे रतुंद आवे है, 6 बजे बाद दिखे नी, यो कजा कां का कां का खेते फिरेगो यार। ने खवास जी उको हाथ चप दिन कही के, "म्हने अभी तक कोई के मालूम नी पड़ने दी, ये पर जजमान म्हारे भी है नी, म्हारे भी पावना यार, म्हारे भी रतुंद आवे है यार। अबे तो अपन दोई घणा फंस्या ने।" उको सालो तो माने ही नी। जाजी गजब का गऊं बोया है अपन ने, गजब की उम्बी हो, अन चलो अपन अभी गया न अभी आया। तो उनने क्यो कि अपन कितनी देर में हई आएंगा, ते कि अपन 15 मिनट में हई आएंगा। तो उनने क्यो कि चलो जब 15 मिनट में हई आएंगा तो आधा घंटा में तो हई आएंगा भैया। अरे भैया, अबे तीनी बैठा बैलगाड़ी छकड़ा में, अने जोती के ने गया खेते, अने गया खेते ने वो सालो उका खेत का आसपास फिरे, ने उको जीव हचूका ले, हचूका ले उको जीव। ने भैया आई में से भी टेटक लिया, टेटक ली ने सांटी भेली करी ने होलो लाया ने सेकने में घंटो भर हुई गयो। तो वी आधो होलो खवाए ने आधो उनी घबराहट का मारे आई में फेंके, ने वी जल्दी करे, "यार चलो घरे चला, यार चलो घरे चला।" ते उको सालो के के, "जाजी तम घरे जाने की जल्दी घणी करी रिया यार, म्हारी बेन के तो काल भेजांगा ने, तम अभी से जल्दी घरे चलीन कई करांगा, उनकी दाल दूल भी सीजने दो।" तो भैया नी मान्यो वो, ने आधो उदी होलो खायो ने आधो उदी बांध लियो ने, वो पावनो के, खवास जी, के खवास जी, चलो यार। अब भैया जैसे तैसे उनने दोई ने उना, जिका घरे गया, उका साला के पटायो कि चलो, तो वो कहे कि चलो आओ तम छकड़ा कने, हूँ छकड़ो जोतूं। अब उनके छकड़ो नी दिखे, दोई के कि छकड़ो काड़ी है, तो उना खवास जी ने उकी पागड़ी हेड़ी, ने दोई ने एक एक खुण्या पकड़्या उनी पागड़ी का, ने दोई चला के अपन दोई लंबा हो जावा, अने चला, जां की जगह या पागड़ी अड़ेगी, या उना बैलगाड़ी में अड़ेगी। तो जब उना पावना, साला ने देखी कि यार, ये म्हारा जाजी ने ये खवास जी इनी पागड़ी से कई करे, तो क्या है ना, पागड़ी से कई करी रिया? तो के हम खेत नापी रिया, तमारी कितरी जमीन है। तो उन्ने क्यो, म्हार से पूछी लेता ना, असा कसे? तो के हमारा सब आइडियो है। तो जसा तसा उनी पागड़ी का सहारे उनी बैलगाड़ी कने पहुंचा भैया, ने उनमें बैठी गया, ने पकड़ी ने बैठी गया, चूं चां ने घर आईन उतरिया, ने धीरे धामे जसे तसे बेदा बेदी पकड़ी के ने घर में गया। अब थोड़ी बहुत देर बाद भोजन बनी गयो ने, जिका यहाँ पावना गया, उनका यहाँ एक कुतरी, काली कुतरी असी गीदी हुई। ये वा तो इतनी खतरनाक थी कि वा हथेली में से हत्ती गायब कर दे, बताओ। तो मतलब इन्हें अगर कोई पावनो या घर धणी चूकी जाए, तो वा उकी थाली में से झपटो मारी के अने रोटी खींची ने ले जाए। तो उन्हें उकी सासू ने इनने क्यो कि पावना नवा नवी है न, वा कुतरी बदमाश है, तो अपन इनके, उनने एक खवास जी के मोगरी दी दी, अने एक मोगरी दी दी उना जमाई के, उका साला ने, के जाजी, एक काली कुतरी घणी खराब है यार। मान लो, हूँ रोटी लेने जाऊँ या दाल सब्जी लेने जाऊँ, ने इतरा में कदी वा आई जाए, तो तम उके झूड़ दीजो, तम उके डरे न भगाई दीजो, ने हाथ से मत डराजो, नी तो कि वा तमा हाथ भर लेगी जाजी। तो के, हाँ, ने भगवान, अब उनको एक हाथ से रोटी खाए ने एक हाथ में दादा उनी कुतरी का डर का मारे मोगरी धरी रवा। अने मोगरी धरी ने उका सालो दाल भरने लागो, जब तक डोकरी के के लो, जम्मई साहब के हूँ रोटी मेली आऊँ एक। ने वा रोटी मेलने गई, ने उनके तो कई वो कालो अक्षर भैंस बराबर। 6 बजे बाद दिखा नी, आधो काम अंदाज मार से चलाए। उनने देख्यो कि आई रे काली कुतरी, डोकरी रोटी मेलने आई, ने उनने सोच्यो, "आई रे काली कुतरी," अने उनने तो धे भमा भम, धे भमा भम तीन चार डोकरी में फेर दी। ने उना खवास जी ने भी या सोची ने दो तीन मीसा खवास जी ने दी। अने भैया, डोकरी तो चित्ता ताली खाई गई। अने जो चिल्लाणी, वो छोरा बचा रे, यो कई करे थारा जाजी ने बहुत मारी रे। ने छोरो भीतर से आयो, दाल की भांडी लीन ने वा भी फेंकई गई, ने आखा घर में दाल ढोलई गई। अरे के कई हुई गयो, कई हुई गयो, तो के थारा जाजी ने म्हारे मोगरी मोगरी मारी रे। अरे के जाजी यो कई करो, जो खवास जी जल्दी हुआ के, अरे माफ करजो, माफ करजो, मजबूरी ऐसी है कि अभी इन्हें तमारा जाजी थोड़ा दिन पहला ही बीमार हुई गया था भैया, तो इनके तमाम जगह दवाखाना ना में बतई लिया, डॉक्टर ना में बतई लिया, सगली जांच करी ली, अने ई किसे भी अच्छा नहीं होई, तो फिर इनने मान कर ली थी कि हे भगवान, जो कदी हूँ अच्छो हुई जाऊँ, म्हारी सासू का पांच मोगरी मारूँ। तो वा मान पूरी करी ने वा मान जैसे ज करी साहब ने, ये तीन दिन में अच्छा टकटकाट हुई गया हो। तो के न्यू कई, को दे, के हाँ। तो जदे डोकरी ने क्यो कि हव, के जवाई ने मार ली तो मार ली, पर जवाई सीधा तो हुई गया। अने म्हारे भी असी कई ज्यादा लागी थोड़ी। तो फिर जवाई ने भी क्यो, हाँ जी, मने भी ऐसी जोर से थोड़ी साधना करी हो जी मने तो। तो असो हो दादा, सही बात छिपानी ने, अन जस तस उनने रात निकाली माँ की जगह, अन सवेरे उठीन भाग्या आया तो घरे, न घरे आया, जद लाड़ी के पूरो किस्सो सुनायो, जद उनी लाड़ी के मालूम पड़ी कि म्हारा स्वामी का गुलूब तो सवेरे, सांझे 6 बजे बाद बुझी जाए है। तो कहानी कसी लगी? पुराना टाइम की कहानी है, मनोरंजन की दृष्टि से बनी है। आप सबके इंदर पटेल को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। कमेंट जरूर करजो, अगली कहानी लेके फिर आपका सामने उपस्थित हुआ। तब तक के लिए नमस्कार, अलविदा, जय हिंद, जय भारत।